Pòrta Limpia, lu collegians son tanben d'ator. D'ator que, coma lu vèrs artistas, an la fortuna de jugar au Teatre Francis Gag sota la ferula de Mèstre Palanca que, per li celebracions dau centenari, lu a fach trampinar sus la Prumiera Guèrra Mondiala. Son d'escolans de classa de tèrça qu'an començat a estudiar lo niçard en classa de sièisena, pi donc a quinta, quarta e tèrça. Es un espectacle que l'aviavam ja montat en lo 2014 per lo centenari dau principi de la Gran Guèrra, e lo repilham aquest an. E fin finala l'avèm remontat en l'espaci de doi mes, doi mes e mièg, estent qu'au mes de setembre avèm ja jugat un autre espectacle, e aüra au mes de febrier, donc a octobre, novembre, decembre, tres mes. Just siam partits d'aquest afaire dau XVen còrs, qu'es un afaire fosc, qu'esplega pas mau de causas aquí a Niça, e notadament la talha extraordinària dau nòstre monument ai mòrts, qu'aquò es esplegat en l'espectacle. Donc siam partits d'aquí e tanben de l'òbra de Coleta, 150 ans, 1914, que justament tracta d'aqueu subjècte dei sordans niçards e dau principi de la guèrra, que son pas anats luènh, paure Cristòu, que si son fach chaplar amont en Lorena, en Mosèla mai precisament. E i a tanben d'omatges a d'autors d'expression francesa. Ai, segur. Donc fèm parlar tanben Jean Giono, dau segur, qu'es un escrivan qu'a viscut la guèrra e qu'a escrich sus aquò. Coleta, donc, e tanben fèm parlar d'autors francés, mas qu'an pas parlat de la guèrra, qu'an parlat de l'avejaire dei francés de lenga d'òil sus lu francés de lenga d'òc, e donc notadament dei niçards. E es un pauc cen que si poiriá sonar lo racisme dau dedintre, ves? Valent a dire lo mesprètz, lo desprètz prefond e total e brutelós dei gents, dei bòi francés. De noms, de noms. Anatz aver de noms, anatz aver de noms. Se seguètz l'espectacle, donc avètz Victor Hugo, Montesquieu, pi tota una banda d'autres falabracs qu'an escrich. Ai, da lo principi de la mieu vida d'ensenhaire, perque ai pas fach l'ensenhaire tota la mieu vida. Bien. Ai trabalhat sus lo teatre perque es un mejan extraordinari de pedagogia, se vòs. E donc, sus lo còup, ai començat a montar de pichins espectacles, e pi a pauc a pauc, donc, ai rescontrat de collègas qu'an ben vorgut trabalhar ensems a ieu, perque da solet te pòs pas faire tot, eh. E donc ensems avèm montat de projèctes, e la lenga la fau passar tra lo teatre, se vòs. Perque es un ensenhament, fin finala, que mi permet de faire un pauc capir la lenga, de la faire un pauc parlar corrèctament, tant totun d'aver una bòna fonologia, perque pòs pas far parlar de Marie Papagau, hein, aquò ne ria pas. E pi tanben per lo desvolopament personal dei escolans, perque avèm verament de resultats extraordinaris embé lo teatre. Pilham de pichoi en classa de sièisena, donc que son encara d'enfants, e quora arribon aquí en classa de tèrça, aquí au Teatre Francis Gag, son coma en lo sieu, son a maion, conoisson lo teatre, conoisson li colissas, la tecnica, tot aquò, enfin, e pi pilhon, se vòs, una confiança en se, extraordinària. Emparon a parlar, emparon a dominar la sieu petoira. Francament, ai augut de gauch, de gauch en la mieu vida d'ensenhaire, embé aquelu projèctes de teatre. Alora, dau segur, ben, mi sembla que tu n'as format quauqu'un tanben d'aquelu escolans. Ieu finda, donc a d'escolans que tra aquelu projèctes pedagogics, fin finala, s'enraïson en la niçarditat, se vòs, e pi van picar en la famoa chorma dau Teatre Niçard de Francis Gag.